Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa u sabi, den dei ya, a yuu ya da i programa e kon miti yu, di we kai Wiki. A sama di tyai en kon miti yu, na Robbie Dadu Amain. We sende wan odi gi ala den gaaman fu den libaliba. Ede kabiten, kabiten, basiya, foluku, yonkuu, gaandi. So tu den Ingii baala fu wi, we sende wan gaan odi gi den anga ala den kabiten anga ala den bigibigi ede. Te mi e taki ede, ná den ede bigi ye, ma den man di e tyai kon dorp, den kabiten fu den anga den basiya. Ala den sama di lasi wan sama fu den, we kee pina, a so go a doon tapu de kaba, u ná o man du noti neen moo. Ondersteun useefi, kai, luku, sidon, yeepi useefi. Den sama di siki, we begi Gadu gi den, anga ala den bun yeepi, fu den kon opo taampu, yeepi bow kondee, sama, u abi den fanowdu. Arkiman, mi wani taki wan sani anga wi. Fa u de ya, ne na wan sani du yu, vooral a sani di den e kai sipikii, ne sipikii sutu yu. Ofu i komoto kai. A meestal te i kai, ya mu luku sowtu hei i kai, i mu luku fa i kai. I kan komoto kai ya hei, ma ya kai fuufeli fasi, ma i kan fadon 2 meter da i kai ogii fasi. San ya e si go a ini, go a dataa. Arkiman, a sani di den e kai sipikii, a mi e taigi yu. Efu a sutu yu, i du i sani di i be mu du a osu, i poti lemiki, i boon a lemiki, i boon a angii sani, ma go a dataa. Go a dataa, meke dataa luku yu. A mi sabi san mi e taki, go a dataa, meke dataa luku yu, meke a gi i deesi, ofu a gi i klem. Ma sipikii, ná meke grap anga en. A ogii sowtu sani. Arkiman, san mi wani taki anga u tu. Fa u de ya, noiti, soms i e si, mi á taki Calpol, den taa sani de. Ma soms i e si taki, kande i be abi wan sowtu bee ati, wan sowtu siki, i go a dataa, dataa gi i wan deesi. Da den sama, san den e du, den poti a deesi de. Da den e taki ho, efu na wan sama siki, a so, enke ya wan deesi dataa be gi mi ya, di mi be siki so. Ná diingi. Omdat ya sabi sowtu, ofu a deesi de bun ete, en sowtu siki i abi, ofu i abi taa onderliggende kwaal, we kai, i abi taa sowtu siki de di i no mag. Ne i go teke a deesi, ne i gi a sama, ne a diingi, yo kon a problemi, i ná dataa. Mi á taki fu Calpol, anga den taa deesi di u abi ya, we diingi, dati kan. Nownow den abi wan, den lolo Vicks. Den sani de mi á taki. Ma fu deesi, sowtu deesi di dataa be gi i, di i be siki, poti de kaba. Ne di a taa sama siki, ne yo go teke en fu gi en. I ná dataa. En te i go a dataa tu, ne dataa gi i wan deesi, ne a taki a 7 dei langa i mu diingi en, wan kuur meestal i mu diingi en 7 dei, meke i mu diingi en te a kaba. Ya mu diingi taki mi e fii betee, da mi o tapu. Efu i tapu, ne wan sowtu sani pasa anga i baka, a deesi de ná o yeepi i moo. Dati wani taki, den sani di be de a ini i siki e meke a siki. Te ya diingi a deesi fu a kaba, da na faaw den e faaw, den nái dede. Da te den kon kisi denseefi baka, da den kon moo taanga enke san den be de. Dus efu i go a dataa, ne dataa gi i a sem deesi de, a ná o yeepi i moo, bika den sani kon taanga pasa a deesi de. Dus a so dataa o go e gi i taanga taanga wan, taanga wan, te den deesi fi a sowtu siki de nái yeepi i moo. Dus efu i go a dataa, ne dataa gi i wan deesi, ne a taki a 1 wiki i mu diingi en, ná diingi en 3 dei, da te i e fii bun, da i tapu, da i taki ya e go diingi en moo. A wan kuur i mu diingi en, meke a kii ala den siki. Bika a faaw ai faaw den siki fi i á kaba diingi ala. En te wan sama faaw, ne a kon baka, i be wani kii en. Mama o, a kaakiti di a o go teke de, a goni fu na sani di i be kii anga en, i ná o man kii en moo ye, a o kon moo kaakiti. Dus mi e begi wi. Arkiman, san u e si tu. Arki, san u e si tu. Taa sama e de a bakaa kondee, tu fu taa kondee, buitenland. Da yu e sende moni gi wan sama taki: bai wan doti gi mi baa, ofu bow gi mi. Arkiman, a sani de, a kama, u mu voorzichtig. Omdat wanlo sani mi e si, mi abi ervaring anga en. Yu e sende a moni gi a sama, da ai taki ai bow a osu gi yu. Sowan fu den i baala, i sisa, yu e vertrouw en. Ma da ai teke a moni, a nái du san ai du, da ai meke foto e sende gi yu fu wan taa osu, taki ne yu e bow en gi yu. Dus den sowtu sani ya, suku dii sama. Efu i no man fende, suku wan, bijvoorbeeld wan afukati, san meke wan overeenkomst gi yu, ofu di e go luku gi yu tu. Taki, efu yu e sende en go ne en, da i sisa e go teke a moni de, da i taigi en taki: yere no, luku, yeepi mi luku fa a bow e bow. Ofu alwasi na a de afukati seefi, wan sama di i sa vertrouw, ná wan sama wawan. Ofu yu abi wan taa sama di e go kibii e check gi yu taki: yere no, fa a osu de e bow. O, na werkelijk a osu e bow. I si? En akisi en taki, yu á mu sende ala a moni kon brrr. Stort, i sende wan moni kon fu stort. I si, oké, stort. Sende ala den bon gi mi, anga a sama di e wooko gi yu. A sama di e wooko gi yu, di stort gi yu, gi mi a nummer fi en. Anga a sama di i mu abi kontakt tu, plus yu abi wan taa sama di e check gi yu. Ma fi i luku nomo taki na i baala ofu na i sisa, da yu e sende a moni go gi, ai sende foto gi i, ai sende a moni di yu o kon a Saanan, a foo kuukuu yu o tan. Bika a á bow a osu, kande wan foo kuukuu seefi a á bow. Foo kuukuu, den pikin wan di e sabi, na foo osu. Dus kande noiti a naki wan baka paanga tapu a perceel di yu e, fu kande noiti. Dus bouw veiligheidskleppen, nownow moni anga sama. Fosi a so a be de, ma nownow a kon moo erg. A ken go, i si taki nownow ala sama abi moni bakuu, moni kunu, moni virus. We ná den wani, na a kondee tan so. Luku fa yu e controleer en. Poti sama e luku gi yu, neke a sende foto gi yu, sama e bow a osu gi yu, fa a osu e bow. U go check gi mi. Efu na wan afukati yu abi, go check mi sani gi mi. I si, yu á mu, omdat yu á mu feele fu lasi wan pikin moni da i lasi 1 miliyun. Dus mi e begi wi, u luku tapu a sani de, moni anga famii. Efu ai du wan sani gi yu, ná taki na ala den, yu abi bun wan. Fosi, ma nownow goontapu á bun moo. Meke den yeepi i check fa a osu fi yu e bow, ofu fa a paasi fi yu e bai. Arkiman, busikondee na lesipeki sama. En mi o taigi u wan toli, omdat na sani, taa dei ne wan frow kon a mi, ne mi e vul wan sani gi en. Wan sani ya, ne mi taki fa i nen, fa i mma nen. Ne a taki bijvoorbeeld, a wan nen mi o kai, Sa Adei. Ná so a sama nen, ma na voorbeeld kai. I si? Sa Abungimi. A wantu voorbeeld mi e kai. Ne mi taki nei. I mma na Abungimi, piimisi, ofu Adei. A taki no, Sa. Ne mi taki yee no, a Sa na lesipeki, leti enke zus. I si? Te a sama ya, Sa. Sa Momolo. Efu na wan dda, baala, mma, Dda Adu, Dda Adu. Dus na a dda, na a lesipeki, a leti enke fa i be kan taki, wan aanduiden, meneer, mevrouw. Ma a sama nen ná mevrouw Amai, bijvoorbeeld, a wan voorbeeld mi e gi, of mevrouw Pinda. Nei. A sama nen na Pinda, ofu Amai. Ma u enke busikondee sama, da te u yee a dda ofu a sa, da u e denki na ala den sani de u mu poti a pampila. A problem di mi e kisi ala dei. Dus u mu leli den pikinwan fu wi taki te den yee bijvoorbeeld Sa Delia, ná a hii nen fu a sama, na en nen na Delia, ma u dati u e lesipeki en, da u e poti Sa. Mma Apobida. A mi mma nen ná be Mma Apobida. Ma u dati u e lesipeki en, da u e kai Mma. Efu na wan manengee na Dda. Dda Amai. I si, Baala Amai. Dati wani taki te u saka gwe a ondoo anda moo. Ma efu na gaansama sa, da Dda, Mma. Dus ná a sama nen, na ala den sani di u e yee, meneer, mevrouw. En te u e taki baka na so u e, na a lesipeki di u e gi. Dus a sama nen ná Dda Amai, ofu Dda Robi, ofu Dda, Sa Awenti. Nei. Na a sani di wi e poti a fesi fu gi lesipeki. Den sani ya enke busikondee sama, u mu e leli den pikin, u mu sabi. A leti enke te wi busikondee sama, solanga i yee u taki, bijvoorbeeld, sari gi wan sama. Bijvoorbeeld, mi sisa dede kaba, wi taki, sari gi Sa Delia baa, i si. Ofu Sa Delia ná tide moo, i si. Ofu zalig baa, a zalig de, na o teke over enke fa u be o taki zalig, i si. Ofu tye baa, sowan sama ná tide moo. Solanga i yee dati, dati wani taki a sama no de a libi moo. Ma i no kon da i kon akisi mi taki ho, ofu i e gwe taki tye fa fu sari sowan sama. Nei, i mu sabi on ten i e duiti en, te a sama á de a libi moo. Da wi e taki Gadu be e si. Bijvoorbeeld te u taki Gadu be e si, kon u taki bijvoorbeeld, mi o taki Gadu be e si. A mi voorbeeld mi e teke, Gadu be e si Delia. Da i á mu go da i taki Gadu, dati wani taki a sama á de a libi moo. I si, a á de moo. A leti enke fa den e kai wijlen, zalig. I si, a so busikondee abi fi en tu. A bijvoorbeeld a leti enke fa wi e kai, wi abi beli pe omen nen. Gaan kondee na beli pe. Gaan kondee, a wan voorbeeld mi sani. I si, te den taki gaan kondee na beli pe nen. Taawan e taki a Nimbaaw. Ma taaman taki, enkele, u e kai en fowtu, kon gi beli pe a nen, ma wan kondee be de werkelijk a Nimbaaw. I si. Dus a so u mu sabi den sani, te den taki, te i yee gaan kondee. I si. Den tyai a sama go a gaan kondee. Den tyai en go na en lasti losutu peesi. I si. Ala den sani. Leti enke a de a sileti kondee. Dati wani taki, a leti enke fa u e taki, den sama e taki, a de a hemel, a de a gwe. Da wi e taki, a de a sileti kondee. Dati wani taki, wi e neiman taki, a wi anga en na a wan moo. A de anda, wi e si en ma a nái si u. Da i abi wan sani den Dyuka sama e taki tu. Gadu pikin, a pikin de Gadu. Te den taki Gadu, ná heilig a pikin heilig. Te den taki Gadu, dati wani taki a pikin de no de normaal. A ná wan normaal libisama. A abi gebrek. A handicap meestal. Meestal na lichamelijk of wan fasi. A Gadu pikin. I si? Te den taki Gadu pikin, na wan sani di den no man stel den voor, a pikin de no de normaal. Dan efu yu go a wan sama, ná yu go kai en bunbun pikin Gadu pikin. Tone. I si? Tone. A leti enke fa i te taki so, mumu. Te den taki mumu, dati wani taki i erg. Tone, i e fusutan sani ete. Ma te i mumu, na a gradatie fu tone, ne en na mumu. I sabi? A leti enke fa yo taki imbeciel, fa den e kai den sani fu den, ala den sowtu pikin pikin di den e kai a bakaa kondee, tangi. Ma busikondee abi fi en. Enke fa i mumu. Enke fa a pikin de, i e du so gadu gadu. I si? Ná poolo den e poolo anga i te den taki i e du gadu gadu. I si? Na dati wani taki wi anga en na a wan, den wan heel apart. Daarom meke wi e suku fu duiden en zo. Den sani ya i mu sabi pe yo go a peesi, te den e taki den sani ya. Wi enke busikondee sama u mu e leli den pikin fu u den sani ya. I si? A leti enke den e taki, a sama waka tya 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 tya. A waka ai waka e gwe, snel. Ma te yo poti taki, a waka dyab dyab dyab, dati wani taki na atiboon fasi ofu ogii fasi. A waka dyab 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 e kon a mi. I si? A waka sii sii na moi fasi. A luku mi dun. Te a sama taki a sama luku i dun, ai luku i fu a sabi, a luku i dun. Ma fu a taki, i yee den taki a luku mi gulee, na ogii ain a luku yu. I si? Ne ná go poolo te sama luku i gulee. Meestal te sama luku i gulee, da i e taki ná luku mi so, yo gi mi ogii ain. Ma fu a sama luku i dun, di mi sidon ne mi luku en dun, ne mi anga en ain kai, ne a si taki mi e luku en. Dati wani taki mi e luku en fu a si taki mi si san ai du. Ma fu, ne mi luku en gulee, di mi sidon ne mi si a sama de luku mi gulee. Da te den taki gulee, da den e poti en direct, a luku mi gulee enke wisiman, a luku mi gulee. Dati wani taki ná bun luku a luku i moo. Enke fa a luku mi gulee. He, a sama de, mi mu voorzichtig anga en. Mi mma, di mi go a wan peesi di mi kon, a sama de luku mi gulee, a luku mi nyan. Te a luku i nyan. Gulee anga nyan, bijna e kon overeen, a luku mi gulee, a luku mi nyan. Dati wani taki, a luku mi ogii ain. Ala den sani de na sani di i mu sabi. Dus efu wan sama taki a luku i gulee, of sani, ná go poolo taki mi mma a luku mi, nee, a á luku i bunbun fasi. Fi i á luku bun, ai gi i ogii ain. Dus den sani ya na sani di wi mu sabi enke busikondee sama. Arkiman, fa wi de ya, san u de nownow, a san u kisi fu u gaansama, u teke, u á teke. Ná fi i mma wawan, ná fi i dda wawan te i de a busikondee. Maar na fu ala den sama di be e kweki yu, bika fosi sociale controle be bigi, ala sama be e kweki. En saide i mu sabi fa yu o taigi i pikin, san yu o taigi en anga den sani de, ai goo kon. Son leisi, ná mi mma mi lobi en. Ma ná taki mi á lobi mi ppa, ma na anga mi mma, a mi mma kweki mi. Mi na mma pikin. En den tu sisa mi be abi daai tu so uman sama. Fu mi ppa se, mi abi baala anga sisa ya. Fu mi ppa se. Ma fu mi mma se, anga den di u be de, tu sisa anga wan boi. Waarbij mi be de a moo yongu wan, en mi be de a enigste boi. Nownow a fika tu, di Elia kon dede. En altijd, mi mma no be kweki mi enke na wan nomo a be abi. A no be kweki mi enke, ya, a be voed mi, a be kweki mi, a be voed mi op, a be gi mi, leli mi san na bun anga ogii. Efu mi be du wan sani di á bun, ná hebi fonfon namo, ma a be o kali mi, da a bali mi. Fu den pikin fu mi mma, mi na a weinig, mi á sabi on ten mi mma fon mi, mi á be e fende fonfon. Alwasi mi be du wan sani, den sisa fu mi o yeepi mi, plus mi mma á be wani fon mi. Fa i si mi mma be wani fon mi, di Elia go puu a wipi kibii. San u e leli wi pikin tide? Omdat di fa i si u de ya nownow, na san u meke mee a u fesi, na a product fi en u e si ya. Te i paandi wan bon, ná a dei seefi dei fi en i e si a nyanyan. A nyanyan fu a bon di i e si de, a manyan di i e booko de, na a sama di paandi en, efu a teke wan switi, efu a be de wan switi paansu, ai toon wan switi paansu. Efu a be de wan poli paansu, ai toon wan poli paansu. Ma fa ai gwe kon, u sa bendi ete, i sa poti pikin mest gi en, i sa towe en sani gi en, a ná o switi enke di Gadu meke di komoto anga en switi a go na ini bee. Ma di i kon ya kaba, i sa, efu den poti mest gi yu, seeka i kan kon switi, ma yu á o switi enke a taawan di bigin switi, di a komoto anga en a Gadu enke fa u e taki. Mi kan denki wan dei ete, sikoo wagi na a Yuma kondee na Blank. Da Blank be e kon teke u na a Yuma kondee tapu bergi, da u e kren go. Efu a kren go, da bijna i waka 2 kilometer fu go a hoofdweg fu teke a bus. Ne wan fu den dei di mi opo, ne u meke mofu anga den taawan taki u ná o go a sikoo. U ná o go a sikoo. Bika Balanki taki a ná o kon, dus u á e go a sikoo. Piimisi. Ma mi mma be sabi taki mi be e opo fuuku fuuku. A dei de mi ná opo fuuku fuuku. Mi didon doo. Mi mma kon weki mi, a taki: "Boi, yu á e go a sikoo no?" Baaya a be e kai mi, mi taki: "Nei." A taki: "Saide?" Mi taki: "U anga den taawan meke mofu taki Balanki ná o kon, dus u á o go a sikoo." Blank, ma na Balanki den be e kai en. Mi mma taki: "Omdat den taawan, sikoo de?" Mi taki: "Ya." "Oo, ma omdat u meke mofu den taawan á e go, den taki den ná o go, da iseefi ná o go?" Mi taki: "Nei." A taigi mi taki: "Pikin, luku mi tan. Mi, a laatste moni di mi abi, 57 mi mma be e kisi fu gaansama moni. Da ai poti 3 kolo a se gi mi fu mi go a sikoo. A taki na a moni de yu e go a sikoo. Ne mi e poti a se gi i. Ini i libi, fanafu nownow, i no mu luku a sama. I no mu luku a san sama e du. Kande den taawan di abi den dda, di dda sa solugu den. Kande den mma de abi den moni a se disi, ma mi ná abi. En noiti i mu taki en moo taki di den taawan nái go, da i nái go. Yu á mu luku a sama, i mu luku a iseefi. San i wani fi iseefi, a dati i mu du. Ma yu á mu du san sama wani. Son leisi a bun fu kaba anga sama wani, stop anga sama, ma disi na yu toekomst, disi na en o bepaal yu, disi na yu pikin fu pikin fu pikin fu pikin fu pikin. Opo tumalisi go wasi, taki yu á e go a sikoo. Mi opo, mi wasi, mi e kren gwe. Den taawan taki: "U be taki u á e go toch?" Mi taki, mi waka 1,5 kilometer go a bookoutu pasi na a hoofdweg, a so u be kai. Net fa mi doo wan bus kon, mi go a ini a bus, mi daai kon. Tide na a dei mi kon baka, mi mma taki: "Di i go, i dede?" Mi taki: "Nei." Arkiman, san mi wani taigi wi, san yu e taigi i pikin. Arkiman, da te u luku san e pasa nownow, da yu e yee busikondee sama, te yu e taigi wan sama wan sani, fa u e taigi en. Arkiman, na san i taigi a sama, na dati a o du. Bun taanga fu fende, ma ogii makkelijk. I si fa u sidon ya, ne yu e begi bun, yu e begi bun, nái kon, ma a moment di i taki ogii kon, ogii e kon. Arkiman, da yu e luku, da u e sidon, da u e taigi busikondee pikin taki, go a politik, da i go nyan enke fa den taawan e nyan. Go a politik, da den taa sani di den taawan e du, a so den be e du, a so den be e fufuu, a so den be e lei, a so den be... Arkiman, da te den go dape, te den nái du en bun, da i no man bali den, bika i be sende den go fu go du dati. Arkiman, te wan sama nái du wan sani bun, taigi en taki a sani di yu e du de, i nái du en bun, di yu o go du en moo. U no sende den fu go nyan, u sende den fu go sidon dape fu yeepi busikondee baka. Ma noiti u mu sidon, da u taigi den taki go nyan enke fa den taawan be e nyan. Go du a poli wooko san den taawan e du. Tide na a dei, arkiman, da yu e luku, da yu e luku a news, da wan pikin booki, 8 miliyun fu wan booki. Da te den e go luku a booki, da na den paanga, gaandi paanga, loto paanga den felifi even, ne den taki na booki. VHP, Openbare Werken. Arkiman, a sani di u e sidon e luku ya, yee. Omdat mi no be e taki, ooit mi kon ya da mi taki over politiek. Tide mi o taki, omdat a moni, efu na den eigi moni, da probleem no be de. Ma a moo bigi bedrijf di e gi Saanan moni now na Staatsolie. En na dape mi wooko omen yali onder alen, onder son. Wookoman fu mi, mi sidon luku pe sineki nyan wookoman fu mi, bijna a dede. Mi luku pe mi wookoman drai anga wagi tapu dede. Mi be mu tyai a dede bosikopu kon gi a frow a osu. En arkiman, noiti wan sani hati so, yu enke wan basi wan groep, da i mu komoto fu kon taigi a frow taki, fa en man be gwe, en man ná o kon moo, en man o kon enke wan lijk. Na ala den sani dati u meke mee. Da a moni fu a kondee di den e gi den. A moni fu a kondee, ná den moni. Da a moni fu a kondee di yu e pai belasting, mi anga yu e pai belasting. Tide na a dei, da a man e meke wan booki fu, da a taki na 8 miliyun. Da i go luku a booki. Arkiman, den sani ya toch. U mu voorzichtig enke busikondee sama. U mu voorzichtig, omdat u e yeepi ondersteun den, ma yu á o yeepi poti den. Omdat te a periode ya kaba, anga den eigi moni fu a kondee di den fufuu, den o sitaafu. Da yu e luku, da tide na a dei, da gaansama, den kabiten mu komoto a binnenland fu kon meke moiti fu feti fu den tyai a pikin sakasaka moni di den e fende. Da a set, den sama fu universiteit mu kon a sitaati fu kon suku a pikin sakasaka di den e fende. Da pikin e dede. Meliki no de, mma e dede, dataa no de, moni no de, ma da wan sama 8 miliyun yu e poti gi en fu wan rot wooko di a du. Fu wan, arkiman, den man ya so, na fu sowtu bandit. Bandit groep. Mi á sabi sowtu wowtu mi mu taigi den. Mi no sabi sowtu wowtu mi mu taigi den. Omdat efu na yu moni, ma mi e taki ete, bijna 20 yali zoveel di mi tan a ini alen, rei pasi, son leisi a pasi fu Staatsolie na dri leisi mi e rei en, go teke onderdeel, tyai go gi wookoman, wooko a neti, pe tigi be de. Alleen fu moni kon a ini a kondee, ná mi wawan. Ma mi bijdrage be de ape. Da a moni de yu e teke en zomaar gi wan sama. 8 miliyun fu wan loto booki. Da i taki i meke booki. Daarom, te mi e sende sama, u kaba fu sende den, taki meke den go du san den taawan be e du, meke go nyan enke den taawan. Den no mu go nyan. Den no mu go nyan. Daarom meke fa mi de ya, mi ná a probleem anga politieke partij. Mi ná e stem gi partij. Te mi taki mi e stem gi partij, yu o stem gi wan partij, ma arki san mi e bedoel. Wan partij no mu kon solugu mi, mi nái verwacht fu wan partij fu kon solugu mi. A daarom meke mi nái waka a partij baka, bika mi nái suku partij fu kon solugu mi. San mi wani, te mi poti wan sama de, aluwasi wan busikondee pikin, mi wani i go fi i wooko seeka a kondee. Mi wani i wooko fu go seeka a kondee, taki den sama fu binnenland, den kabiten anga den basiya, ná a fu kee fu den moni. Den gaansama moni, den sama fu binnenland ná a fu kee fi en. Den kinderbijslag, den ná a fu kee fi en. Seeka a kondee gi mi, i ná a fu du noti gi mi, ma seeka en gi mi, meke mi man bai mi ticket, gwe enke fa mi be wani, aluwasi o baka 2 yali mi be e go a buitenland. Nownow mi á man go moo. Na a kondee i mu seeka. Tra dei mi go a kondee, a foto e tyobo. A foto gei kumakoisi. Arkiman, tide, fa mi á man rei wagi, ne mi waka fu go teke wan bus. Na a moi sani den meke de, a sani de te i luku en a e gei buitenland, a ondoo bon de. Pe den bus e stop. Arkiman, a heri pisi de e sumee pisi. Pisi, son leisi yu e si libisama kaka. Fu wan foto di u de a ini. Fu wan foto di u de a ini, di u e taki u de a ini Saanan, u e verwacht toerisme. Toerist fu kon a ini. Sowtu sama o kon a ini a tyobo kondee ya? Sowtu sama o kon a ini, sowtu buitenlander o kon a ini a tyobo kondee ya? Ma moni á de fu seeka en. Moni no de fu du dati. Moni no de fu gi den onderwijs fu den go a binnenland. Moni no de fu den gaansama, ma moni de fu poti gi taa sama. 8 miliyun fu wan sani di i no du. Fu wan poli booki. Arkiman, u si taki soms te mi kon ya mi e taki rustig. Ma omdat disi e hati mi. Ai hati mi omdat na i moni. En anga a seefi moni de den o gebruik fu kii wi. Da yu e kon leki mi, yu e taki den abi moni moo wi. Yu abi moni moo wi ya, bika yu e fufuu moo u. Yu abi moni moo u. Arkiman, saide den sani fu u nái wooko? Arkiman, busikondee sama be abi bun yeepi. Mi be taigi u kaba, Da Bambao, Pikin Santi, e deesi futu. Baa Yonisi e deesi futu. Ala den sani de na yeepi. Sama e puu tifi. Den sama di be e meke pikin, di nownow na via operatie, den sama a binnenland, uman anga smalle bekken, den meke pikin, den e deesi, den e seeka en. Na be deesi. Ma i sabi san e pasa? Arkiman, te i luku, omdat a sani di den e kai meke poti, spotu sama. Jesesi seefi taki a ini a Beibel taki yu á mu bespot. Yu á mu bespot, yu á mu meke spotu anga a biibi fi yu. A biibi di yu e biibi, efu yu e biibi a o du sani gi yu. Gadu taki efu i biibi, san mi e du ya i kan du moo bigi sani, ma i mu biibi. Ma a spot, bespot di u e bespot sani, u eigi sani, arkiman, tide da i luku. On ten yu o si wan yuu wi e meke toneel, e meke over den panditi anga den sani di den abi, den biibi fu den? Wi busikondee anga baaka buba, a toneel, mu luku omen toneel den e meke over sama di e yeepi sama. Mi á taki den ogii wan. Sama di abi yeepi e yeepi sama. Luku omen fasi u e bespot den e meke, den poti a ini toneel, e poti, meke grap anga den. I si? U luku a sani di mi e taki ya fu u ai si en. Omen toneel u e meke over den sama di e yeepi wi te u siki? On ten den taa nasi, vooral den di u anga den a Saanan de ya, luku omen leisi den e meke fu den, e poti a toneel, u e pai e go luku. U teke en luku. We, efu yu abi wan sani, ne yu e sipotu anga en. Efu yu abi wan sani, ne yu ná e waardeer en. Efu yu abi wan, fu na wan winti wan sama abi, ne en tapu wan bun sani, di e yeepi sama, da u e teke den sani dati, da u e meke toneel. Mi á taki fu den di e du ogii, den di ná e wani, ná wan sama mu koli. A ini Jesesi ten yu be abi valse profeet tu. Ná zomaar Johannes be e sikiifi biifi go a den gemeente. Omdat den be e du ogii tu. Dus yu no mu kon taki taki a sani fu mi di mi abi, a yeepi di mi abi, na soso ogii a abi. Nee, a abi en bun sani tu, a wantu sama e poli en. A leti enke fa den e taki rotte appel. Dus ma yu ná abi a sani fu mi, en a moo erg wan, ná taa sama e du en, na useefi e du en. A yeepi, den sani fu di u e yeepi, da u e teke den e meke toneel, e meke sipotu anga den, e poti tamaa, da taa sama e kon luku, taa nasi e kon luku, da den e lafu. Kon u taki yu abi wan pikin, ne sama e poti en e lafu. Ofu yu abi fu du wan sani, ne den e bespot anga yu, fa yu o fii? Efu yu abi wan sani, ne yu e yeepi sama, yu e yeepi sama, ne den seefi sama de e kon teke yu e poti a sipotu, teke e pee lafu popi anga yu, ma yu o yeepi den moo? We, na den sani de, na yeye. Na yeye, ne u e teke den, ne u e meke toneel, u e lafu. Te den poti a Facebook, u e lafu. U eigi sani. We, na so. Den weti buba anga eigi sani den e kii yu. A na dati e meke fuu sani fu u, u ná e fende yeepi fi en moo. Den ná e yeepi u moo, bika u e holi den a sipotu. U e meke den kai sama e kon lafu den. A dati meke den ná e yeepi u moo. Dus u o go e luku taki u e go achteruit. En mi kan taigi i taki, yu geestelijk bagage, efu yu ná abi en, yu libi mu de ini u evenwicht. Yu libi lichamelijk anga geestelijk. Efu yu libi no de in balans, yu no man kon vooruit. U libi no de a balans tapu a sani de, bika den dati u e meke sipotu anga den, u e kibi, e tyai sama e kon yeepi yu, lafu den, den ná o yeepi yu. Arkiman, mi wani taki anga den uman tide. Ná taki manengee betee moo. Ma uman sama, u mu go luku useefi. Soms u e taki taki den manengee e poti den meke sipotu anga u, ofu sama e meke sipotu anga u. Arkiman, maar yu mu luku, a feyanti fu wan uman sama na wan uman sama seefi. A feyanti fu wan uman sama na wan uman sama seefi. Arkiman, son leisi, da te mi e taki na ala, efu u o meestal te wan vrouw de dikitoo a wan bedrijf, anga den uman de ná e fende en. Anga den uman de ná e, mi meke mee, pe mi be e wooko na wan afdeling, pe a dame akisi en taki: mevrouw, luku baa, mi pikin siki. Gi mi wan dei, ofu meke mi go gi en bobi, da mi kon baka. A vrouw taki nee. A vrouw fu a afdeling taki nee. Na wan taa collega fi en begi en. Arkiman, te wan di u e taki disi dati, sama e meke koloi e puu taa man a uman ana? Sama e go na Haiti go suku sani kon poti gi a man fu poli a taa uman libi? Sama e go a Haiti go teke sani fu kon kii a taa uman? En na moo erg sani, arkiman, yu di du kon a baka, meestal na yu e wani kii a fosi. San na den sani? Luku bun. Da u e taki taki manengee e du sani anga wi. Arkiman, da u e si den taki a goontapu vrouwenrechten. Arkiman, u luku den sani ya, fu na vrouw seefi e nyan useefi. Arkiman, yu mu luku. Sama, te wan si wan, bijvoorbeeld, u e si wan man fi en e waka, sama na a fosi sama di e moo konkuu? Na uman sama no? Uman sama no? U kon moo lobi useefi, u vorm wan eenheid anga useefi, da u o si taki manengee o luku u taa fasi. Ma na yu uman sama e suku fu kii taa uman. Yu abi taa uman ya, e go teke sani go towe na a taa uman prasi, fu a anga a man de paati. Dati a, da kande a man de, a eerste man de, anga en vrouw abi aiti pikin. Na sani san mi e taki ya, na sani san mi meke mee. Arkiman, a man anga en vrouw abi aiti pikin. Anga a tweede wan abi dii. A tweede wan, fi i taki disi, en te i luku, a anga en abi dii plus voorkinderen di ná fi en. Da a man di e toku e solugu den pikin di ná fi en. Ne a tweede vrouw e fii taki nee, a libi mi wani moo, da a e teke sani go towe na a eerste vrouw prasi. Da dati anga a man de paati. Te anga a man de paati, na san mi luku, da a vrouw gwe a binnenland go tan anga den pikin. Wantu fu den pikin go a Faansi, go yeepi moo, den taa dii toon crimineel, fufuuman. Da te yu e taki anga so wan boi, te i go luku en fu na Opa Doeli, da a e gi en verhaal. Uman sama, na uman sama du anga en, ná manengee. Na uman sama du anga en, ná man. I go fu go nyan anga a taawan, saide i mu du dati? Alikiman, na sani e pasa. Na sani sa e pasa. Mi e begi wi. Uman sama, mi e begi wi. U vorm wan eenheid, moo lobi useefi. Mi e begrijp taki a moeilijk, ma mi e meke u moo lobi useefi. En te u lobi useefi, bigin lobi useefi, da yu o si taki ala sani o go moo bun. Ma mi no feti fu du sani anga useefi. A taawan di i go teke de, ná i meke en. A man de, ná i meke en. Ne a abi en mma anga en dda ete anga en famii. A vrouw de, ná i meke en. I go si den, ma toku i wani kii en. Wi e begi. A so wi e begi. Robi Amain anga en programa Wiki. Gadu gi wi en, taa wiki u de a i baka. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.